आकाशवाणी। खबरां श्रुति खजूरिया कोला। पैहले खास-खास खबरां। लोकसभा च त्रिभुवन सहकारी विश्वविद्यालय विधेयक 2025 पारित। बैंकिंग कानून संशोधन विधेयक 2024 विचार ते पारित कराने आस्तै राज्यसभा च पेश कीता गेआ। सर्वोच्च अदालत ने दुष्कर्म दे जतन पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय दे विवादित आदेश पर रोक लाई ते उसी असंवेदनशील दस्सेआ। विदेश मंत्रालय ने आक्खेआ जे अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक आजादी पर अमरीकी आयोग गी चिंताजनक इकाई दे तौर पर नामित कीता जाना चाहिदा। नीति आयोग दे मुक्ख कार्यकारी अधिकारी बी.वी.आर. सुब्रह्मण्यम होरें अज्ज डिजिटल परिवर्तन दे माध्यम राएं उत्कृष्टता ते विकास गी सशक्त बनाने आस्तै डीएक्स एज दी शुरुआत कीती। नमीं दिल्ली च खेलो इंडिया पैरा गेम्स दे सतमें दिन भार तुलकने आले ते टेबल टेनिस खडारियें शानदार प्रदर्शन कीता। खबरां तफसील कन्नै। लोकसभा च त्रिभुवन सहकारी विश्वविद्यालय विधेयक 2025 पारित होई गेआ। इसी ध्वनिमत कन्नै पास कीता गेआ। अज्ज ओह्दे पर लोकसभा च चर्चा होई ही। इस विधेयक च त्रिभुवन सहकारी विश्वविद्यालय दे नां कन्नै जाने जाने आले ग्रामीण प्रबंधन आनंद संस्थान गी कायम करने दा प्रावधान कीता गेआ ऐ। इस विधेयक च राष्ट्रीय महत्व दा संस्थान घोषित करने दा बी प्रावधान ऐ। एह संस्थान तकनीकी ते प्रबंधन शिक्षा ते सहकारी क्षेत्र च सिखलाई प्रदान करोग। एह संस्थान सहकारी अनुसंधान ते विकास गी बढ़ावा देग। एह विधेयक सहकार सोयां समृद्धि दे दृष्टिकोण गी साकार करने च वैश्विक उत्कृष्टता दे स्तर गी हासल करोग। इस संस्थानें दे राएं नेटवर्क राएं मुल्खै च सहकारी आंदोलन गी सशक्त बी बनाया जाग। इस संस्थान गी विश्वविद्यालय दे स्कूलें चा इक घोषित कीता जाग। चर्चा गी अग्गै बधांदे होई कांग्रेस दी गेनीबेन नागाजी ठाकोर होरें आक्खेआ जे गुजरात च पैहला सहकारिता विश्वविद्यालय स्थापित कीता जाना मानै आली गल्ल ऐ। चर्चा च हिस्सा लैंदे होई भारतीय जनता पार्टी दे मितेश पटेल होरें आक्खेआ जे सहकारिता लौहके करसानें दे सशक्तिकरण दी दिशा च इक महत्वपूर्ण गैं ऐ। उनें आक्खेआ जे आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड अमूल दी सफलता दी गाथा त्रिभुवन दास पटेल हुंदे दूरदर्शी नेतृत्व दी गै इक मिसाल ऐ। श्री पटेल होरें आक्खेआ जे त्रिभुवन सहकारी विश्वविद्यालय देसै च सहकारी आंदोलन गी सशक्त बनाग। समाजवादी पार्टी दे वीरेंद्र सिंह होरें विश्वविद्यालय दे उप कुलपति ते सरबंधी निकायें दी नियुक्ति ते मानदंड पर सुआल पुट्टे। केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह होरें विधेयक पर चर्चा दा परता दिंदे होई आक्खेआ जे विधेयक ग्रामीण अर्थव्यवस्था गी सशक्त बनाग ते स्वयं रोजगार सृजन ते लौहके उद्यमियें दे विकास च सहायक होग। उनें आक्खेआ जे इस विधेयक राएं सहकारी खेतर च नवाचार ते अनुसंधान ते विकास गी प्रोत्साहन थ्होग। शाह होरें आक्खेआ जे इस विधेयक कन्नै देसै च आधुनिक शिक्षा कन्नै सुसज्जित सहकारी नेतृत्व प्राप्त होग। उनें आक्खेआ जे त्रिभुवन सहकारी विश्वविद्यालय दा नां गुजरात च अमूल कंपनी दी नींह रक्खने आले त्रिभुवन भाई पटेल हुंदे नां पर रक्खेआ गेआ ऐ। बैंकिंग कानून संशोधन विधेयक 2024 विचार ते पारित करने आस्तै राज्यसभा च पेश कीता गेआ। विधेयक च भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934, बैंकिंग विनियमन अधिनियम 1949, भारतीय स्टेट बैंक अधिनियम 1955, बैंकिंग कंपनियां अधिनियम 1970 ते बैंकिंग कंपनियां अधिनियम 1980 च संशोधन दे प्रावधान न। इस विधेयक दा मकसद बैंक खातें च नामांकित व्यक्तियें आस्तै मौजूदा विकल्पें दी गिनतरी इक सोयां बधाइयै चार करना ऐ। विधेयक च निदेशक औह्दे आस्तै लोड़चदे ब्याज दी दर परिभाषित करने दा बी प्रस्ताव ऐ। इसी मौजूदा 5 लक्ख रपेऽ दी सीमा दे बजाए 2 करोड़ रपेऽ तगर बधाया जाई सकदा ऐ। विधेयक बैंकें गी अपने लेखा परीक्षकें दे परिश्रम गी तय करने दा अधिकार दिंदा ऐ। विधेयक पर चर्चा शुरू करदे होई कांग्रेस दे शक्ति सिंह होरें आक्खेआ जे कांग्रेस सरकार दे कार्यकाल च गै बैंकिंग दा राष्ट्रीकरण होआ हा। उनें आक्खेआ जे विधेयक च सरकार ने सहकारी बैंक च निदेशक दा कार्यकाल 8 बʼरे सोयां बधाइयै 10 बʼरे करने आस्तै संशोधन दा प्रस्ताव रक्खेआ हा। चर्चा दा परता दिंदे होई वित्त मंत्री होरें आक्खेआ जे सरकार ने बैंकिंग सैक्टर गी मजबूत करने आस्तै नेकां सुधार कीते न। केंद्रीय गृह राज्यमंत्री नित्यानंद राय होरें अज्ज आक्खेआ जे वतन को जानो प्रोग्राम समाज च सद्भाव बधाने, राष्ट्रीय एकता गी मजबूती देने, नौजवानें च एकता दी भावना गी विकसित करने ते देशभक्ति बक्खी जुड़ाव पैदा करने च मता कामयाब रेहा ऐ, जेदे कन्नै इक मते समावेशी ते सौहार्दपूर्ण समाज दे निर्माण च मदद थ्होआ करदी ऐ। अज्ज राज्यसभा च इक बिजन स्टार आले सोआलै दा परता दिंदे होई राज्यमंत्री होरें आक्खेआ जे जम्मू-कश्मीर सरकार आस्सेआ शुरू कीता गेदा एह प्रोग्राम केंद्रीय गृह मंत्रालय दे माली सैहयोग कन्नै चलाया जंदा ऐ। इस प्रोग्राम तैहत जम्मू-कश्मीर दे नौजवानें गी मुल्खै दे बक्ख-बक्ख हिस्सें दी सैर करने लेई लेता जंदा ऐ ते उनेंगी बक्ख-बक्ख खेतरें च होआʼरदे विकास, सांस्कृतिक बन्न-सबन्नता ते मुल्ख दे सनैहरे ते गौरवपूर्ण इतिहास बारै दस्सेआ जंदा ऐ। मुल्खै च होए दे विकास बारै जानियै भाएं उनेंगी सिद्दे तौर पर कम्म रोजगार ते नेईं थ्होंदा, पर उंदे अंदर आत्मविश्वास, होरनें गी दिक्खियै प्रोत्साहन ते अग्गै बधने दी भावना विकसित जरूर होंदी ऐ ते उब्बी अपने आपा गी हुनरमंद बनाइयै, शिक्षा, ज्ञान ते समर्थ हासल करियै अग्गै बधने लेई प्रेरित होंदे न। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। सर्वोच्च अदालत नै दुष्कर्म दे जतन पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय दे उस विवादित आदेश पर रोक लाई दित्ती ऐ, जिस च इलाहाबाद उच्च न्यायालय नै आक्खेआ हा जे गलत तरीके कन्नै छूना जां फ्ही कपड़े कन्नै छेड़छाड़ दुष्कर्म दा जतन नेईं ऐ। सर्वोच्च न्यायालय नै आक्खेआ ऐ जे उच्च न्यायालय दा एह् फैसला असंवेदनशीलता गी दर्शांदा ऐ। शीर्ष अदालत आक्खेआ जे इसदे कन्नै इलाहाबाद उच्च न्यायालय दे न्यायमूर्ति राम मनोहर नारायण मिश्र हुंदे च संवेदनशीलता दी कमी दा पता लगदा ऐ। न्यायालय नै इस मामले च केंद्र सरकार ते उत्तर प्रदेश सरकार शुआं जवाब मंगेआ ऐ। विदेश मंत्रालय नै आक्खेआ ऐ जे अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक आजादी पर अमरीकी आयोग गी चिंताजनक इकाई दे तौर पर नामांकित कीता जाना चाहिदा। विदेश मंत्रालय दे प्रवक्ता रणधीर जायसवाल होरें आयोग गी हाल च गै जारी 2025 दी सालाना रिपोर्ट दे नतीजें गी खारज करदे होई आक्खेआ जे आयोग दा पक्षपात ते राजनीति करी प्रेरित आकलन जारी करने दा स्वरूप अजें बी जारी ऐ। आयोग दी रिपोर्ट च भारत च बʼरे 2024 च अल्पसंख्यकें खलाफ हमले बधने दा दावा कीता गेआ ऐ। जायसवाल होरें आक्खेआ जे आयोग आस्सेआ बक्ख-बक्ख घटनाएं गी गलत तरीके कन्नै पेश करने ते भारत दे जीवंत बहुसंस्कृतिक समाज पर संदेह जाहिर करने दे लगातार जतन धार्मिक आजादी आस्तै असल चिंता दे बजाए इक एजेंडे गी दर्शांदे न। उʼनें आक्खेआ जे भारत च 1 अरब 40 करोड़ लोक सारे धर्में दे अनुयायी न। जायसवाल होरें आक्खेआ जे लोकतंत्र ते सहिष्णुता दे प्रतीक दे तौर पर भारत दी छवि धूमिल करने दे ऐसे जतन सफल नेईं होङन। बिम्सटेक मुल्खें दे 17 सदस्यीय शिष्टमंडल ते प्रतिनिधियें अज्ज दुए व्यापार क्षमता वर्धन सुविधा कार्यक्रम दे हिस्से दे तौर पर बंगलादेश दी सीमा कन्नै लग्गने आह्ले अगरतला एकीकृत चेक पोस्ट दा दौरा कीता। एकीकृत चेक पोस्ट पर प्रतिनिधियें गी व्यापार, यात्री आवागमन, जीरो लाइन, कार्गो सुविधा क्षेत्र ते यात्री सुविधा कन्नै अवगत करवाया गेआ। इस यात्रा मगरा संवाददाताएं कन्नै गल्लबात करदे होई शिष्टमंडल च शामिल भारतीय अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सरबंध अनुसंधान परिषद दी शोध सहयोगी होरें आक्खेआ जे अगरतला दा बंदरगाह इक महत्वपूर्ण संपर्क बिंदु ऐ। भारत इक महत्वपूर्ण आवाजाही सरबंधी बिंदु दे तौर पर कम्म करी सकदा ऐ। इत्थै नेपाल ते बंगलादेश दियां सड़कां भारत तगर बनाइयां जाई सकदियां न। इʼनें सड़कें दा विस्तार दक्षिण पूर्व एशिया देशें तगर बी कीता जाई सकदा ऐ। अमरीका दे राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप होरें अमरीकी चुनांऽ प्रणाली च सुधार आस्तै अपने कार्यकारी आदेश च भारत ते ब्राजील दा बी जिक्र कीता ऐ। आदेश च आक्खेआ गेआ ऐ जे भारत ते ब्राजील च मतदाता पंछान गी बायोमेट्रिक डेटाबेस कन्नै जोड़ेआ गेआ ऐ, जिसलै कि अमरीका नागरिकता आस्तै स्वयं सत्यापन पर निर्भर ऐ। इसदे च सार्वजनिक रूप कन्नै मतपत्रें दी गिनतरी आस्तै जर्मनी ते कनाडा दी बी प्रशंसा कीती गेई ऐ। इसदा मकसद अमरीका च कथित चुनांऽ अखंडता दे मुद्दे दा हल करना ऐ। भारत निर्वाचन आयोग मतदाता पंछान पत्र गी आधार कन्नै जोड़ने पर विचार कराʼरदा ऐ, जिसदे च बायोमेट्रिक डेटाबेस शामिल ऐ। भारत नै अपनी पैह्ली स्वदेशी एमआरआई मशीन विकसित करी लैती ऐ, जिसी ट्रायल लेई अक्तूबर म्हीने तगर एम्स नमीं दिल्ली च चलाया जाग। इस पैहलकदमी दा मकसद इलाज मुआलजे दी कीमत गी घट्ट करने दे कन्नो-कन्नी बाहरले मुल्खें थमां मेडिकल सरबंधी चीजें-बस्तें पर निर्भरता घट्ट करना ऐ, कीजे इसलै 80 कोला 85 फीसद उपकरण बाहरले मुल्खें थमां औंदे न। इस्सै सिलसिले च भारत आस्सेआ तैयार कीती गेदी एमआरआई मशीन भारत गी मेडिकल टेक्नोलाजी आह्ले खेतर च आत्मनिर्भर बनाने च मदद देग। पत्रकारें कन्नै गल्ल करदे होई एम्स नमीं दिल्ली दे डायरेक्टर एम श्रीनिवास होरें आक्खेआ जे इस पैहलकदमी राहें बक्ख-बक्ख कंपनियें ते इदारें गी लोड़चदे जरूरी बदलाव करने च मदद थ्होग। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होरें भारत दे तपेदिक उन्मूलन दे महत्वाकांक्षी मिशन च योगदान देने आस्तै सभनें दा आभार जाहिर कीता ऐ। मोदी होरें केन्द्रीय सेहत मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हुंदे सोशल मीडिया पोस्ट पर प्रतिक्रिया दिंदे होई इस गल्ला पर जोर पाया जे जमीनी सतह पर जतनें दी बधदी रफ्तार ते तपेदिक मुक्त भारत दा रस्ता पद्धरा करा करदी ऐ। प्रधानमंत्री होरें तपेदिक खिलाफ लड़ाई च शामिल सारे लोकें दी सराहना करदे होई आक्खेआ जे उंʼदा जतन तपेदिक खिलाफ लड़ाई गी मजबूत कराʼरदा ऐ ते तपेदिक मुक्त भारत च योगदान देआʼरदा ऐ ते इक सेहतमंद राष्ट्र यकीनी कराʼरदा ऐ। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी होर इस म्हीने च इक बारी प्रसारित होने आह्ले अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात च इस बारी 30 मार्च गी देश-विदेश च रौह्ने आह्ले श्रोताएं कन्नै अपने विचार सांझा करङन। हर म्हीने दे खीरले ऐतवार बडलै 11 बजे प्रसारित होने आह्ले इस कार्यक्रम दी 120मीं किश्त होग। कार्यक्रम च शामिल करने लेई लोक अपने विचार ते सुझाऽ 28 तरीक तगर टोल फ्री नम्बर 1800117800 पर भेजी सकदे न। इसदे अलावा लोक अपने विचार माई गॉव ते नरेन्द्र मोदी ऐप पर बी भेजी सकदे न। एह् कार्यक्रम आकाशवाणी ते दूरदर्शन दे समूलचे नेटवर्क दे अलावा News on AIR mobile app पर बी उपलब्ध रौह्ग। एह्दे कन्नो-कन्नी एह्दा सिद्धा प्रसारण एआईआर न्यूज़, डीडी न्यूज़, प्रधानमंत्री हुंदे दफ्तर ते सूचना ते प्रसारण मंत्रालय दे यूट्यूब चैनलें पर बी कीता जाग। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। नीति आयोग दे मुक्ख कार्यकारी अधिकारी बी.वी.आर. सुब्रह्मण्यम होरें अज्ज डिजिटल परिवर्तन दे माध्यम राएं उत्कृष्टता ते विकास गी सशक्त बनाने आस्तै डीएक्स एज दी शुरुआत कीती। डीएक्स एज भलेआं लौह्के, लौह्के ते दरम्याने दर्जे दे उद्योगें, प्रौद्योगिकी प्रदाताएं ते शैक्षणिक संस्थानें गी जोड़ने आली इक व्यवस्था बनाने दी राष्ट्रीय पैह्ल ऐ। इस मौके पर सुब्रह्मण्यम होरें आक्खेआ जे डीएक्स एज तकनीकी माहिरता दा इक बड्डा पूल विकसित करियै डिजिटल बदलाव गी अग्गै बधाग ते एह् यकीनी करोग जे एमएसएमई गी प्रौद्योगिकी सतह तगर संचालित, लागत प्रभावी पुज्ज होऐ ते दक्षता, राजस्व ते वैश्विक मुकाबलेबाजी च बाद्धा होऐ। उʼनें आक्खेआ जे मॉडल देसै च 6 करोड़ एमएसएमई दी समस्या दा प्रौद्योगिकी ते एआई राएं हल करने च सहायक होग। भलेआं लौह्के, लौह्के ते दरम्याने दर्जे दे उद्योगें सरबंधी मंत्रालय च सचिव सुभाष चंद्र लाल दास होरें आक्खेआ जे डीएक्स एज पैह्ल इक महत्वपूर्ण ते अभिनव प्रगति दा प्रतिनिधित्व करदी ऐ। इसदा मकसद सार्वजनिक, निजी ते शैक्षणिक क्षेत्र बश्कार सहयोग गी बढ़ावा देना ऐ। दास होरें इस गल्ला पर जोर दित्ता जे अज्ज दे परिदृश्य च अग्रणी प्रौद्योगिकिएं ते डिजिटलीकरण गी अपनाना जरूरी ऐ। उʼनें आक्खेआ जे एमएसएमई गी देसै दे विकास च सब्बनें थमां अग्गै होना चाहिदा। दास होरें आक्खेआ जे सरकार नै एमएसएमई गी सहायता देने आस्तै 2025 दे बजट च महत्वपूर्ण निवेश निर्धारित कीता ऐ। नमीं दिल्ली च खेलो इंडिया पैरा गेम्स दे सतमें दिन भार तुलकने आले ते टेबल टेनिस खडारिएं शानदार प्रदर्शन कीता। पैरा पावर लिफ्टिंग मुकाबले च दिनेश बागड़े होरें एथलीट 107 किलोग्राम वर्ग च सुन्ने दा तगमा जित्तेआ, जिसलै कि दिव्येश लदानी होरें चांदी दा ते जोगिंदर सिंह नै कैंह् दा तगमा जित्तेआ। एथलीट 86 किलोग्राम वर्ग च अरुणमोली अरुणगिरी नै सुन्ने दा तगमा अपने नां कीता, शयाल नै चांदी दा ते समीम बेन बोरा नै कैंह् दा तगमा जित्तेआ। पैरा टेबल टेनिस च काजल मकवाना सेमीफाइनल च पुज्जी गेइयां न। पैरा टेबल टेनिस खडारी चावला शमीम होरें मुकाबलेबाजी दी व्यवस्थाएं दी सराहना कीती ते दस्सेआ जे हर खडारी नै जित्त हासल करने आस्तै अपना बेहतरीन प्रदर्शन कीता ऐ। युवा मामले ते खेड सरबंधी मंत्री डाक्टर मनसुख मांडविया होरें बिहार च आयोजित सेपक टकरा विश्व कप 2025 च सत्त तगमे जित्तने पर टीम इंडिया गी बधाई दित्ती। सोशल मीडिया पोस्ट च डाक्टर मांडविया होरें आक्खेआ जे आयोजन च पैह्ली बारी सुन्ने दा तगमा जित्तना मर्दें दी टीम आस्तै मन्ने आली गल्ल ऐ। मंत्री होरें आक्खेआ जे टीम दी सख्त मेहनत ते समर्पण मुल्ख भरै दे महत्वाकांक्षी एथलीटें आस्तै प्रेरणा दा कम्म करोग। अंतर्राष्ट्रीय रामायण ते वैदिक अनुसंधान संस्थान नै स्वामी विवेकानंद सांस्कृतिक केंद्र च रामायण कनक्लेव दा आयोजन कीता। बीकानेर विश्वविद्यालय दे कुलपति प्रोफेसर मनोज दीक्षित ते गुजरात विश्वविद्यालय दे प्रोफेसर नीरजा गुप्ता सने मन्ने-परमन्ने दे माहिरें वीडियो कांफ्रेंसिंग राएं इस कनक्लेव गी संबोधित कीता। भारत ते श्रीलंका दे धार्मिक नेताएं बक्ख-बक्ख देसें दी मिसाल दिंदे होई भगवान राम हुंदे व्यक्तित्व दा पूरी दुनिया पर उंʼदे असर बारै दस्सेआ। रामायण मूजब श्रीलंका दा खास महत्व ऐ। इत्थै सीता एलिया, मनवरी मंदर ते मुनेश्वरम मंदर जनेह् महत्वपूर्ण थाह्र न, जित्थै भगवान राम होरें शिवलिंग स्थापित कीते। जम्मू कश्मीर दे कठुआ जिʼले दे जंगली इलाके च घुसपैठ करने आले आतंकवादिएं दे इक समूह गी फगड़ने लेई अज्ज लगातार चौथे दिन बी व्यापक तपाशी अभियान जारी रेहा। सांबा कठुआ च जम्मू-पठानकोट राष्ट्रीय जरनैली शिड़क पर सुरक्षा होर निग्गर करी दित्ती गेई। सुरक्षा बल, सेना, एनएसजी, बीएसएफ, पुलस नै सीआरपीएफ, हेलीकाप्टर, ड्रोन ते होर दुए आधुनिक उपकरणें राएं इलाके च तपाशी अभियान चलाए न। अजें तगर गोला-बारूद बरामद कीता गेआ ऐ। त्रʼऊं संदिग्धें थमां पुच्छगिच्छ जारी ऐ। मुकामी बसनीकें बी पूरी तलाशी अभियान च सहयोग देआ करदे न। अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। लोकसभा च त्रिभुवन सहकारी विश्वविद्यालय विधेयक 2025 पारित। बैंकिंग कानून संशोधन विधेयक 2024 विचार ते पारित करने आस्तै राज्यसभा च पेश कीता गेआ। सर्वोच्च अदालत नै दुष्कर्म दे जतन पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय दे विवादित आदेश पर रोक लाई ते उसी असंवेदनशील दस्सेआ। विदेश मंत्रालय नै आखेआ जे अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक आजादी पर अमरीकी आयोग गी चिंताजनक इकाई दे तौर पर नामित कीता जाना चाहिदा। नीति आयोग दे मुक्ख कार्यकारी अधिकारी बी.वी.आर. सुब्रह्मण्यम होरें डिजिटल परिवर्तन दे माध्यम राएं उत्कृष्टता ते विकास गी सशक्त बनाने आस्तै डीएक्स एज दी शुरुआत कीती ते नमीं दिल्ली च खेलो इंडिया पैरा गेम्स दे सतमें दिन भार तुलकने आले ते टेबल टेनिस खडारियें शानदार प्रदर्शन कीता। एह्दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।